Gari khata hoi. Bolero. Suitcase ahi ase dei. Ayo, guys. Sa, kele ngam nok pem ngok na. Pocket ta jo, pocket ta jo. Gal no, gal tok yang tai ni nge, as a gesture of respect, let us all stand up on our feet. I request all the able persons, ayong to girupo, anat kimpang wai ayong le tanha, respect aho gilai lele, lata tambur. Hello. Hello. Lamsang, lamsang. Yo, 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 yo. Hamla, hilang, hilang. Longo, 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 yo. We are the dreamers, we make it happen. 'Cause we believe it. Look who we are. We are the dreamers, we make it happen. 'Cause we can see it. Oh yeah. Tama tau EC bu. Tani bu chair lady. Ayanga. EC bu. Tani bu special guest, Shri Temwang yelakpa EC bu. Toman phei Yanpong, President TASU, ane toman phei Takai, TASU Advisor, ane yelakpa, toman phei T. Wangdun, KU President, Tizit Unit, ane Ching Ching Apu, Paipu, President and Secretary, Council Chairman, Secretary, ane yelakpa, Angpa Mawiyang a, Chingsa Wanglam Lambalan, ane yelakpa Pastor JBC, Village Council Chairman, tumane, adau kipu hipak amai, tau puchina sa mulana awang na ka awang na nyong ko pa. Anyai na, tani ku 53 session Jaboka Annual Sport Tournament ane, toman phei Srimati Letzenlon Wangsicha, monolith title eblak china sa, nan pa bu ning ya sa, tongwande. Tani toman phei, nang tuiso ma pang bu angdong yang a, tani nang nan pa bu china sa, awang na yelakpa, toman phei, tani bu special guest pa, nang sa toman JSU ka ya, yelakpa, men yong bu, pa nang ki, ane yelakpa nang tuiso, ayang nang ayen da, ka wang a, mui man kelak sa, hatau chai tamna. Asa yelakpa, toman JSU a, nang da mongmai bu a, asina. KSU President, TASU President, KU President Tizit Unit, sobke respect nokori thakibo. Sobke respect korise koile tate olop time jai. Bishi khushi paise mata nisina apuni khan aha karone. Especially rasta bishi biya aru ami khan eneka time eneka bhal pua karone, poila Isor ke thanks dibo. Borkhun hobo niki koi bhabona kori thakise hoile apuni khan move kora time te pora etiya borkhun bhi nadi kene eneka mousum to bhal hua karone, bishi iman khushi paise. Etiya kowa nisina Isor ke thanks dibo. Ami exhortation laga kotha te, moi kobole laga to hoile, moi dikha, suna nohoi kintu ami khan dikha hoi ekla nohoi. Ami khan laga Konyak khan to KSU te khele. Bible porhise koile, diploma te khotom. School te jaise koile to, matric pass hoi kene tate rukhi jai. To ami khali tate pora to, etu laga duniya to aji etu nohoi. Moi jana to, moi dikha to, etu pora ami age te jabo lage. To ami khan sports jaise koile KSU te khelibo, tate ekta chokra chokri pai kene tate pora shadi hoi jai. Alag alag bosti pora, bosti eneka milai kene tate pora stop hoi jai. Moi etu kokai Change take hudise. Accha kokai, kokai, ami khan etu convention lowa to etu pora age te jabole chance ase ne nai? Eneka kowa time te nai. Amar etu convention te ami khan joma kora to hoile convention te khotom hoi jai to. Etu pora Konyak khan age te amar khan Nagaland ki, amar khan Nagaland laga, amar khan district laga eku nai. Moi dikha, moi jana to. Ang of Jaboka, Student President, JSU Chairman, wüyangpoi Chingwe Nokoi Palan, Jaboka Baptist Church Pastor, wüyangpoi Pumainok Woyui Palan, KNSK President, wüyangpoi nyu nyalan, üpai jam üpai pu, Tizit Unit KU President, TASU President, wüyangpoi office bearer lan. Üne, tüo kan taipu, Jaboka Chingnyu me, Chingnyu nokshong me ngohpu, Jaboka Chingshou kahtalan. Wangne, Konyak Students' Union Office mepu salam ngaolan, üne yanmei ngohpu, hatüo ngaolan jai ne i tamnang. Hatüo kihpu nyihnyu yong ja, hatüo kihpu program yong ja me teman te part jahlak jingne she, nan pengpu jingne, teman yong mongmei e, üne, hatüo kihpu taitam me omok pu jingne, teman mongmeipu ngaolan wangne hatüo i tamnang. Tüophei jamshe, tenyih hatüo me teman phei oklak jia phei je yongpu hatüo toishao ngohyangki hüyangpoi, hatüo sports event ja yejepa teman phei Konyak me wangne graduate ne mengyange, gazetted officer ne tüopu nyuma i min me monolith ja lingyange hatüo inaugurate menge tampu she, iwante teman yong study ne mengyangki, yo KSU teman-a yonge yongnangki shepu yeje teyangpoi, linglak toishao ma ngohpu tüo jingne ching ching te moilan te hatüo kihpu guest ne tai wangpu ne mengke ma teman te mapu nyiknang hatüo ke kem yokpu lao toishao te tonang yangpoi, hatüo monolith jeng i jaiwante teman yonge study ne mengyange ai, hatüo kihpu program ma yong hakpa yongpa chingnyu ne nyu ma ngohpu kahtalan te nyik okha shepu teyangpoi, hatüowa teman te nyikpu-a moiman jingne, education jingne, ünyu jinlalan jingne hatüo man nyikpu ne nyikpu ngohnang. Tüokhei ma teman-a hatüo te kio kio hei ngoilak sheyange teman ngoipu ngohnang. Tenyih hatüo te peipu-a tüo jing jane peipu yeje teyangpa hatüo sports event ünyu teman-e wanyang te i peinang Konyak kahtok me sports te wone wangpu te yonge lalipu nyoijing ja hatüo Tizit area me nyu jinglan oshing ngoipa hatüoke yong la nyipu nyipu kanjang ngohnang tüo me hatüo sports event hüke tüo organize menge ngohnangki shepu jingne teman mongmei she hüke pei ngohnang üjing official lan teman kahta she tat ngoi hüke tayangki. Üwangne JSU te numan-e phapu hünghao te yonge mongmei yahpu ngaolan teman-e te i tüopung, hatüoke teman hatüo kihpu yahlak jingne wangno yewang yangpoi numan hüke teman-o hatüo word te-e hüke phapu jingne yong mongmeipu, thank you so much shepu ngaolan hatüo i tamnang. Üne hatüo me tenyih 53rd shepupa hatüo inter colony tournament wonpu under the theme Building Character Through Sports sheyange, hatüo wone taipu, tailak jingne teme ta ngohpulan te üjing hapu hengpu kihpu ngaolan jaiye i tüo hunang. Tenyih hatüo me wone wangpu, Wakching area i Konyak Students' Union President ne jepoi Wakching area kahta ja, Tizit area te wone wangpu jang nyüolak kahtok me jamloi, hatüo logically lei taiwante yonge yewangpa ngohnang teyangpoi, taowe shingpu ja i ihupu ja ngohnang taowa. Hatüo field me teman wonwante football ja yeje hanghe ne jepu wone taiwante teman moilan shingnang, hatüo discipline ja ngohnang, hatüo discipline hatüo character taowa hatüo field me lak ne tatang. Tenyih hatüo jing team me best ne mengyange nange hatüo sports event jingne lingpu habit, character nang jing tao nyoi ngoh wanglam ma nang lifetime jingne julak wongpong. Hatüo events me hanghe nang te discipline phayapei hatüo kihpu discipline nang life me maintain ne mengke ma nange lingpu toishao me okpu ngelak nange hanghe toi lingyapei nang me discipline ja phei nang toi ling oklak ja she tao i tamnang. Ishupa me tenyih hipak lep ye pei yok teyangpoi, shaote hatüo teman KSU election manyahpa peiyangki, JSU office te ngoi teman phei ahngpa, hao, wao tüoyang taiyangki. Hatüo me, Jaboka chingnyu te yonge mongmeipu minyong phapu ngao i tamnang. Tüo hipak me tao ngoipu hipak mo teman-e yonge meiye welcome ne mengyangki, ne tenyih i ja pei oklak ne yan mei pei kaonge moimanpu te mongmei yahnang. Teman phei nyei ne Jaboka nyupu kahta, KU president sir, üne ke, Tasu advisor sir, üne teman phei brother Thomas, hipak lep ye teman contact ne mengnang hanghe wongpong ne mengpoi nyu sha, election man ngohpu hipak me iyangki teman-e hanghe ne jepoi hatüo KSU me hatüo wante development activities te teman-e hanghe-o jam yongnok teyangpoi toishao pressure ne menglak government sector me yeje kema hanghe lam school yeje kema lao me wongpong ne mengpu toishao ngohpu ne mengkema temante i phayao she i peiyangki. Tüokepa hanghe lam ne mengyahpu teman-e Jaboka chingshao jingne shao wongpong ne mengpu nyih-e temante nyik phao teman-a temyang ngohnangpu she ipu tüo ngao i tamnang. Tenyih KSU office yayange teman May lei me teman office yayangki. Sha hatüo October te ngoinang lekeng wokmong te teman office jon peinang. Office jon peiwante teman sha tong ngoipu mong me teman-e Konyak katok jingne, Konyak chilalan jingne she yange yonge hatüo wante school ja, higher secondary ja upgrade ne meng tamyangki. Hatüo upgrade ne mengyange 100 plus student admission yayange. Tüo me jem teo. Hatüo government-e hatüo school run ne hanghe meng ok yang che pa jingne. KSU teman official teman otoyange Konyak community contribution phei school ja building weiyange üne hatüo me, matolan wok ngoi appoint ne mengyange teman hatüo school run ne meng a peinang. Ishupa me, ünyu lai nyüo shoyange, graduate ne mengyange, mapulan shangnang ke. Kohima Dimapur te tai yo okpa, hatüo ke. Mi phei wei yo okpa, NPSC, NSSB exam a pha yo okpa, hatüo ke, shangnang ke, she ipu jingne coaching center ja, jem, crash course yalak jingne, lekeng i jingne she yange Kohima mepu Mavericks Academy phei collaborate ne mengyange, teman-e yahpei yange hatüo me coaching center run ne meng ngohnang, lekeng i mong te, teaching staff ne, Kohima mepu kahtalan peinang. Tenyih hatüo me won wangpu-a, hatüo me sholak kije. Teman-e, teman phei nyanao ja, Mopong Hongkong AS, naoyha ja, teneng, hongnyih meimei wonpu ma, Asia level me won yange silver medal tüo yange ngohnang. Tüoke, lao nyoi jing te ngoi she tailak jingne sa teman phei ahngpa i shopu ke, hatüo me lak ne ta won. Hipak chok ne ije. Nang-e hanghe field te interest ne meng yahpei. Nang fullness pha yange nang shangyahpu ne meng kema, nang-e hanghe ling yahpei tüo me excel ne menglak. Tüokhei ma, teman-e nyanao ja tenyih silver medal tüopu ngeyangki. Tenyih Olympic Association phei collaborate ne menglak jingne ngangnang. Athletics Association phei collaborate ne menglak jingne ngangnang. Yange, saba, hatüo teman nyoi jing me yewon me ngohpu, won ne tamlak games la introduce ne menglak. Üne, hatüo me won okpu ne meng kema Nagaland Olympic te tailak. Hatüo taiyange jam ünyu Nagaland Olympic men me jam ünyu lao nyoi te jam hatüo tailak, tailak jingne teman-e lam yamnang ja. Tüokhei ma, hatüo me won ne wangpu-a, hatüo me laklak jingne ije. Yangpu shemei she wolak jingne, ünyu lao nyoi me, otolak, tailak jingne she, hatüo ke, tengke yo she, hatüo i tamnang. Üküm ne. Tenyih, teman hatüo Jaboka chingnyu te peipu-a. Hatüo wai keipu te laopa ke lawang ta te, ngoiman wai ke te ishi. Yange, hatüo wai keipu ja le, hatüo Jaboka chingnyu me, shingai manpu, okai jangpu, lampan me ima ngoiman-a ke tüo shio she ipu ngao hatüo.